Vào những năm đầu công nguyên, nhà nước Champa ra đời theo tài liệu bia ký Champa cuối thế kỷ thứ tư và thứ năm. Người Champa đã thống nhất lãnh thổ chạy từ Quảng Bình vào đến tận Phú Yên. Anăn drei ƀuh leh mơ̆ng Quảng Bình, Quảng Trị dih truh Phú Yên. Anăn drei ƀuh leh ñu pia anăn Tháp Chàm Cổ leh ñu mơ̆ng Quảng Bình, Quảng Trị dih truh kơ Phú Yên, đăm lĕ čar Phú Yên hŏ. Nao truh Nha Trang, truh Phan Thiết, Phan Rang. Hlăm anăn lăn anak Đêga drei, lăn Cham. Anăn phung cộng sản Việt Nam ñu lač lăn ƀu mâo djŏ ôh, lăn anak Đêga drei ôh, djŏ lăn Cham ôh, lăn ñu. Ñu tĭng mă mơ̆ng ñu giải phóng ngày 30 tháng 4 năm 1975 anăn đuč. Ƀiădah lăn hlăm Cham anăn ñu mâo mơ̆ng đưm đă leh. Ñu pia. Là trong quá trình quản lý lãnh thổ, người Chăm đã tiếp thu những giá trị nổi bật của nền văn hóa Sa Huỳnh ra đời trước đó để hình thành nền văn minh đặc sắc, văn minh Champa. Quảng Bình là một trong những cái nôi của văn hóa, tức là văn minh của Champa. Ih ƀuh, cái nôi čăm lĕ akŏ mjing klei thâo săng, klei thâo mĭn, klei thâo pia anăn hluh kơ anôk Champa. Anei jing Champa Cổ anei. Ti anôk Quảng Bình. Snăn đưm đă arăng duah ƀuh. Snăn. Ñu čih ti anei, Quảng Trị phát hiện dấu tích một tháp Chàm cổ. Ngày 21 tháng 11, ông Lê Đức Thọ, Phó Giám đốc Bảo tàng tỉnh Quảng Trị, cho biết trong đợt tổng điều tra di vật, cổ vật và nghiên cứu lịch sử khảo sát văn hóa các làng, xã trên địa bàn, nhóm nghiên cứu của bảo tàng đã phát hiện dấu tích Champa. Snăn drei ƀuh klei anăn klei mâo sĭt, mâo sĭt ôh. Lăn anăn jing kdriêk anak Đêga drei, kdriêk phung Chăm, leh anak Đêga drei. Drei anăn kdriêk hlăm pia Tây Nguyên drei. Msĕ si thành phố Tuy Hòa anăn ăt lăn Chăm mơh, či Chăm ngă Tháp Chàm, êna mơ̆ng anei ti Khánh Hòa. Kơ anôk cầu Đà Rằng ƀuh yơh Tháp Chàm. Kơ ñu pia anăn di tích anôk Tháp Chàm, wăt kơ ti anôk ti arăng pia Quảng Bình, Quảng Trị dih. Snăn drei ƀuh anăn phong tục tập quán ñu ô, ao tơr sum ñu ƀiă ñu msĕ si ƀar tui mơ̆n. Jrai lĕ, mơ̆ng Jrai mdê lĕ ƀar tui. Hlăk Đê drei lĕ ñu ƀar kpin. Anei lĕ phung kdrăp, phung Chăm, Chăm anei. Msĕ ƀuh anei anei, ƀuh mâo sak ñu. Ƀuh ƀuh. Ih lăng lưt dah hlăm Google drei ƀuh yơh. Hlăm bai di tích. Phung Champa anăn. Tui lĕ drei ƀuh anăn ñu čih ti anei klă. Ñu trở lại với mảnh đất Quảng Trị ngày xưa đó là vùng Ô Châu của Champa. Nó trở về với dân tộc Việt Nam với tư cách là món sính lễ của Chế Mân. Vua Champa khi cưới công chúa Huyền Trân vào năm 1306, đến năm 1809, mảnh đất này trở thành tỉnh lỵ của tỉnh Quảng Trị. Anei ƀuh mơh. Snăn drei ƀuh anăn lăn phung Chăm. Sĭt nik lăn phung Chăm yơh. Lăn phung Chăm, lăn anak Đêga, gru ama, gru amĭ arăng pia. Lăn anăn dơr la, anôk ama drei tơl sôk, anôk drei tŭk kiêng, wiêng amĭ ama, duôn aê drei pơdô. Si ngă phung duôn cộng sản Việt Nam ñu lač tơ lăn ñu. Anôk ñu, mâo djŏ ôh, ayŏng adei. Anăn ayŏng adei ƀiă anăn, jun pia lưu ý klei anei. Tơdah drei mâo lưu ý, drei mâo quan tâm ôh, drei srăng luč kơ klei arăng pia anăn lăn knah čuah ga drei. Drei ƀuh yơh, anôk ñu pia di tích văn hóa anăn, anôk cầu Đà anăn. Phung Champa anăn, kâo hlăk hlăm klei yuăn ñu čih lu anei kâo mă ƀiă ƀiă đuč. Ñu pia hlăm Ñu pia hlăm anôk ñu pia Quảng Bình, Quảng Trị anăn á, ñu mâo dân tộc Bru, ñu pia anăn Vân Kiều. Có ba nhóm chính là Ma Coong, Khùa và Trì. Trong nhiều giá trị văn hóa, ñu pia truyền thống của người Bru, Vân Kiều còn lưu giữ đến ngày nay. Phải kể đến trang phục vì nó mang những nền đặc trưng cho đồng bào không lẫn lộn ñu pia. Snăn ƀuh anei phung anei, phung Champa, phung kâo kơ mdah rup anei phung Vân Kiều, dân tộc Vân Kiều, dân tộc Bru. Djŏ, snăn lŏ anei, anei lĕ ñu tam anei, anei phung anei phung Bru anei. Phung Bru, phung dân tộc Vân Kiều, ñu mă kdrăp msĕ si anak Đêga drei mơh. Ăt êng đê ao đê mơh, ƀar pin mơh. Snăn drei ƀuh. Drei ƀuh anăn jing lăn anak Đêga drei. Lăn ƀĭng pia anăn drei mâo ñu tui si phung Việt Nam, Cộng sản Việt Nam ñu mâo lĕ 54 djuê ana mnuih. Hlăm anăn ñu sa čô djuê ana mnuih đuč ñu. Drei mâo hĕ 53 djuê ana mnuih. Ñu čih ti anei đặc trưng riêng có theo tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2009, người Bru, Vân Kiều ở nước ta có 94.598 người. Đồng bào sống như là rải rác ở 39 tỉnh, thành trên các nước, trong đó người Kbru Vân Kiều sống tập trung chủ yếu ở vùng núi phía Tây ba tỉnh Quảng Bình, 18.575 người, chiếm 19,66%. Quảng Trị, 69.785 người, chiếm 73,9%. Thừa Thiên Huế, 1.389 người. Ƀuh mơh. Phung Kbru anăn, phung Kbru, dân tộc Kbru anăn, Vân Kiều anăn, anak Đêga drei, dân tộc thiểu số drei. Leh anăn ƀơ anăn, ñu pia anăn khu anăn di tích lịch sử phŭn dô anăn ñu čih kơ phung Chăm, Champa anăn, lăn anăn lăn Quảng Trị, mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình dih. Nhà dân tộc Kbru anăn Vân Kiều có ba nhóm chính là ñu pia anăn, leh anăn, ñu pia anăn, Kông, Khua và Trị. Nhiều giá trị văn hóa như là truyền thống của người Bru Vân Kiều còn lưu giữ đến ngày nay. Phải kể đến trang phục vì nó mang những nét sắc, nét đặc trưng như là đồng bào không lăn lộn, ñu mthê, ñu msĕ si mthê, ñu mâo msĕ ôh. Ti gŭ anei čih. Trước đây nam giới này, Bru Vân Kiều ở trần như lĕ, đóng khố, đóng khố như lĕ, chặt liều làm khố, tức là ñu pia khố anei pia kpin. Pia kpin. Anăn drei ƀuh phung Vân Kiều, phung Đêga drei ñu pia kpin. Đa anăn năp ƀơ krĭng Phú Yên ñu dih anăn ñu pia ba tôi. Anăn kơ, ñu dih đa số ñu pia ba kpin. Anăn ñu pia lăn anăn, lăn anak Đêga drei, lăn amĭ ama drei. Êlâo kơ thŭn ñu pia anăn phung Cộng sản Việt Nam ñu plah mă. Ênuk phŭn dô ñu pia mâo mtao vua Tô, vua Tông, ñu lu lịch sử hlăm Việt Nam, Việt Nam ñu dôk ƀơ Hà Nội dih. Ƀơ Quảng Trị, Quảng Bình anăn ñu pia anăn djŏ Yuăn ñu ôh. Kyuadah Yuăn ñu čeh jing lưng đai lu. Snăn. Anăn yơh, drei anăn bi jing pia si drei anăn ñu pia djuê hrêt. Ñu pia dân tộc thiểu số, ñu đa số. Snăn. Si čang djŏ drei, mă drei. Drei thâo, drei, kơ lăn anăn jing lăn anak Đêga drei, ƀu djŏ lăn phung Cộng sản Việt Nam ôh. Leh Cộng sản Việt Nam ñu blah ngă, ñu mâo klei dưi anăn hruê 30 mlan 4 thŭn 1975 đuč, tĭng yap anăn đuč. Leh êlâo tinăn lăn anak Đêga drei, lăn phung Chăm. Ară anei mtao Chăm dôk mniê Yuăn, lĕ hŏng klei mplư anăn yơh. Mtao Chăm anăn jing ñu pia anăn, ñu lĕ, ñu hlăm lar, ñu rai čar pô ñu. Ñu pă si ñu sụp đổ. Ƀudah ñu ƀuh mdê Yuăn Siam, mdê Yuăn Plư, arăng mdê, mtao Čam, mtao Y Lợi anăn. Snăn Đêga drei anăn, ênuk phŭn dô anăn, êpa anăn, Mani, arăng pia anăn Nai Luet anăn, leh anăn Khăm Êñuôl anăn, leh anăn Sơrkơk anăn, leh anăn Êhĭn anăn, lu mơh ayŏng adei drei đấu tranh ƀơ Mi drei si khua Mčăm leh anăn phung Y Rong, phung Y Mut, phung Y Duen. Čiăng ngă, čiăng anăn klei anăn. Phung cộng sản ñu lač anăn, ñu lač kơ drei anăn jing phung lưu vong. Ñu pia anăn phung dôk ƀơ Mi, ƀơ Prăng dih phung anăn ñu pia anăn đuĕ. Ñu pia ñu lač kơ phung Việt Nam, anak Đêga drei ñu lač đăm kết nối ôh, phung lưu vong. Ñu pia anăn phung anăn plư, čiăng brei bi rai čar drei. Djŏ ôh, drei čar drei. Ƀu drei djŏ mâo čar bĭt hŏng phung cộng sản Việt Nam ôh. Ñu mă sua lăn ala drei mơ̆ng sui 30 mlan 4 thŭn 1975 đuč. Snăn. Snăn hlăm čar Mi anăn, arăng pia anăn, hlăm duah klei êngiê. Phung čar Mi anăn ñu ƀĭng ñu, tơdah drei mâo kơ gĭr drei duah čar êngiê. Bác Hồ phŭn dô anăn đuĕ mơ̆ng anăn čar Prăng. Hruê ñu pia ngày mùng 5 tháng 6 năm 1911. Ñu nao hlăm čar Prăng. Ñu nao ñu pia anăn lưu vong mơh. Ñu nao lưu vong mơh jing. Snăn ñu nao lưu vong anăn, ñu duah tìm đường cứu nước ñu lĕ. Snăn ênuk anăn Vô Tô Vô Tông mă bruă ngă khua mua ti krah Hà Nội. Arăng pia. Leh anăn ñu wĭt mơ̆ng anăn ñu nao ƀơ čar anei čar Phap, ñu nao čar anei čar dih, leh ñu wĭt mơ̆ng anăn ñu wĭt mơ̆ng Trung Quốc. Wĭt Trung Quốc ñu kŏ mjing, ñu hlăm čar, lăn čar ñu. Ñu kŏ mjing anăn ñu wĭt hruê 28 mlan 1 thŭn 1941. Snăn ñu kŏ mjing, ênuk anăn dĭng Vô Tô Vô Tông ñu pia, mtao anăn ngă khua mua ti anôk Hà Nội. Leh anăn ñu bi mbliê anăn ñu jing ñu pô đĭ khua. Leh truh kơ thŭn 1975 anăn ñu hriê blah wang. Mă lăn ala drei, mơ̆ng Quảng Trị ti truh kơ anei hĭn, Tây Nguyên. Anăn khu vực arăng pia anăn Đồng Nai, Bình Dương leh ƀơ Sài Gòn anei dih dôk ƀơ anăn, anăn arăng pia anăn, khu vực anăn mâo mơh, khu vực arăng pia anăn khu vực Khmer. Snăn. Leh anăn khu vực arăng pia Bình Thuận, Phan Rang, Phan Thiết anăn, anak lăn Čam drei, lăn Čam. Ƀiădah lăn Čam anăn mâo mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình anăn lăn Čam, ñu mâo êt lăng lĕ, ñu pia anăn tháp Čam anăn, tháp cổ xưa anăn. Yuăn lĕ anăn. Anăn drei mâo thâo duah ôh ƀu pô ôh. Drei mâo thâo kral ôh, Yuăn ñu mtlưp, ñu mklăm drei, ñu brei drei anăn mâo thâo ôh. Ñu phung đeh mrâo anei, phung thế hệ mrâo anei ñu thâo kral ôh, lăn anăn, lăn hlei blô. Ñu thâo kơ đuč, ñu hriăm tư tưởng, ñu pia Hồ Chí Minh. Ñu hriăm tư tưởng phung cộng sản Việt Nam. Snăn ñu dôk hlăm boh kŏ ñu anăn, ñu klei mĭn, ñu knŏng, ñu mơ̆ klei yăl dliê phung cộng sản Việt Nam. Dliê ƀlŏr đuč. Ñu dliê leh, lăn anei, lăn anei, čar anei, anôk anei, kŏ mjing. Vô Tô Vô Tông leh vô anei, vô dih. Ƀiădah jih jang klei anăn jing lăn anak Đêga drei. Snăn mông anei kâo mâo mông, jing kâo čiăng yăl dliê ƀiă tui si kâo ƀuh hlăm ñu čih, hlăm drei kâo trao kơ hlăm Google anăn, kâo ƀuh. Sĭt, hlăm anăn ñu pô, ñu pia anăn kơ Bru, phung tŭk Vân Kiều dôk ƀơ anôk ñu Quảng Bình, Quảng Trị anăn. Leh anăn ñu lâo hĭn tinăn jing anak Đêga drei mơh.